بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан чу Дала йоах, пайхамар хьакъехьа, пайхамар белгалвоаккхаш вайга амар деш йоах Дала: «فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون». Далах теша, Далах теша, Далага иман дилла. Даьла элчанах теша, Даьла элчанга иман дилла. Пайхамар ва из, элча Дала шуга вайта волаш вола пайхамар ва из, дешаш волаш вола пайхамар ва из Дала кийчваь. Далах тешаш волаш, Даьла къамаьлах тешаш волаш, цу пайхамара тӀехьа дӀагӀо, тӀаккха декъала хургда шо, йоах Дала. Цу аято хьадеш дола амарах вайна хьахов пайхамар вайна вовза везаргеи, хӀана аьлча пайхамара хьо теша вале, цунна тӀехьа дӀаваха вале, из пайхамар вовза веза. Цу пайхамара мел йолча оагӀув йовза еза. Цудухьа шке хӀара бусалба сага декхар да пайхамар вовзар. ХӀана аьлча пайхамар дукха веза волаш вола саг мара иман дилла вац аьннад пайхамара. Ший дегӀали, ший даьла-наьнали, ший бахамали, масса йолча хӀамал дукхагӀа пайхамар веза веза. Даллахь, дегӀ-сибат мишта дар хьогӀ цу пайхамара? Даллахь, Ӏа мишта ховр хьогӀ цо, хӀа мишта хоттар, дӀа мишта водар хьогӀ цо, нахаца фу леладор хьогӀ цо, Даллахь, ламаз мишта дор хьогӀ цо, марха мишта кхоабар хьогӀ цо? Ден бус, Ӏуйрийна, сайра пайхамара вахар сага довза деза. Цудухьа шке Ӏаламнаха масса йолча заман чухь из пайхамара вахараш хьагулдаьд. Эггара дикагӀа из гулдаь жайнашта юкъера да «شمائل المحمدية» للحافظ الترمذي яхачун жай да из. Хьафиз Тирмизи яхар боккха бола имамашта юкъера имам ва. Цу пайхамара мел йолаш йола оагӀонаш, цу пайхамара мел хотталуш дола хӀамаш чугулдаьд цо. ТӀаккха, иншааллахӀ, хьехардан царна из жай чакхдоаккхаш, цу оагӀорахьа дола хьехамаш дергда вай. ТӀаккха из пайхамар дукха веза везаш хилара, цунна тӀехьа ваха везаш хилара, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола аяташта юкъера цхьа аят да, шоллагӀа цхьаькха аятагахьа йоах Дала: «إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه». Я РасулаллахӀ, йоах Дала, аз хьо вахийтав, йоах, цу нахага, элча ваь, элча ваь, тешал деш волаш, царна кхоана доагӀаш, къематдийнахьа тешал деш долаш волаш, цар иман дилла хилар, Дала царга хьааьнна хилар, кхыболча пайхамарашка хьакхайкадаь хилар тешал деш долаш. ЖожагӀатенца кхерам болаш, ялсмаленца кхаъ боаккхаш вахийтав, Далах шо тешаш долаш, пайхамарах шо тешаш долаш, цу пайхамара оаш лерхӀаме сий баь, шоана дукха везаш волаш. Цхьаькха аятагахьа йоах Дала вайна, цу пайхамара тӀехьа даха дезаш хилара: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, боккха хоза хьехам ба шоана, хьехам. Дика хьехам ба шоана пайхамара. Далах теша а тешаш, къематдийнахьа ялсмаленга са а тувсаш, Даьла дукха хьехаш латташ вола Даьла лай ва, цун пайхамара хьехам ба шоана. Хьехам яха пример я хьона Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мишта ваха веза хьа, мишта лела веза хьа, Даьлаца мишта хила веза хьа, нахаца мишта хила веза хьа, дегӀаца мишта хила веза хьа. Цхьаькха аятагахьа йоах Дала: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». ДӀаала царга, я РасулаллахӀ: «АллахӀ шоана дукха везе, Даьла шоана дукха везе, хьадувла сона тӀехьа, хьадувла сона тӀехьа, тӀаккха АллахӀа дукха дезаргда шо. АллахӀ къахетаме, къинош гешт деш ва шун». Цхьаькха аятагахьа йоах Дала пайхамар хоаставеш: «وإنك لعلى خلق عظيم، وإنك لعلى خلق عظيم». Цхьаькха аятагахьа йоах Дала вайга, вайна доккха дика ше даьрга хьахайташ, вайгара баркал дӀа а дехаш: «قد من الله على المؤمنين». Дала доккха дика даьд бусалба наха, йоах Дала. Дала къаьстта бусалба наха доккха дика даьд Дала. ХӀана? «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Царех волаш, царна юкъера волаш пайхамар вайтав шоана Дала. Из пайхамар Дала шоана хьавайтар доккха дика даьд шоана Дала. «يتلو عليهم آياته». Уж Даьла аяташ цу бусалба наха Ӏодешаш. «ويزكيهم». Моча амалагӀеи, харцача хӀамайгӀеи, къинойгӀеи уж бусалба нах цӀенбеш. «ويعلمهم الكتاب والحكمة», Даьла жай Къуръан, хьикмат, суннат дӀа а хьехаш. «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Из пайхамар валалехьа, белггала тилбам бар. Даьла вовзаш бацар, дин довзаш бацар, Ӏамал йовзаш бацар. ТӀаккха доккха дика даьд шоана Дала, йоах Дала. АллахӀа хам бе, пайхамара хам бе. ТӀаккха цу хьисапе дукха аяташ дайтад лакхе волча Дала. ТӀаккха цу Ӏодайтача аяташкара, кхыдолча хьадисашкара Ӏаламнаха из хьукам даьд, пайхамарца бусалба сага уйла мишта хила еза. «اعلم أن من تمام الإيمان به صلى الله عليه وآله وسلم الإيمان بأن الله تعالى جعل خلق بدنه الشريف على وجه لم يكن قبله ولا بعده خلق آدمي». Пайхамарах тешарах чудоагӀаш да, хӀаьта хьа дог тешар Даьла Элча хьакхеллача хьисапе хоза, дика, цӀена, эздий Дала цхьа дегӀ хьакхелла дац. Цхьа пайхамар кхелла вац, цхьа Даьла вели кхелла вац, цхьа малейк кхелла дац. Цох теша везаш ва хьо. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа из пайхамарах тешар, АллахӀа: «وإنك لعلى خلق عظيم», аьнна, эздий йоккхий оамалаш хьайна леха йоахаш ва хьо, я РасулаллахӀ. ТӀаккха массалча оагӀорахьа эздий ва хьо, йоах цунга Дала. Хьо санна цхьа халкъ хьакхелла дац, йоах Дала. ТӀаккха цу дешашка эггара хьалха укхо даь баб да: «باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم». ДегӀа сибат мишта дар пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Цу оагӀорахьа Анас бин Малик яхаш да, Мадинате пайхамар хьавенача хана, цу пайхамар дӀакхалххалца йолча заман чу, 9 шера, 10 шера, 11 шера пайхамара гӀулакх деш лаьтта беза болча асхьабех саг ва из. Цо йоах, пайхамар вувцаш ва из, куц деш. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Пайхамар геттара лакха вацар, лохаг вацар, юкъера дегӀ долаш вар пайхамар. Амма адам мел лакха мара, саг мара кхы цун юххе хьатӀаоттарах, цхьа мелкица лакха хеташ хиннав пайхамар. Пайхамара муӀжизат я из. ХӀана аьлча, саг из лакха хеташ кхачтеван лархьай, юкъера дегӀ долаш хиннав пайхамар. ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم. Геттара лоам кӀай цӀока долаш вацар, цхьа Ӏаьржа цӀока долаш вацар. Из мишта хиннав? КӀай цӀока долаш, цӀена ин йолаш, кӀеззига эггара хозагӀа долаш дола цӀокий бос ба из. ولا بالجعد القطط. Цун мосаш геттара кхоттаенна, гурмат хинна цхьа кхоттаенна яцар, хьайза, геттара чӀоагӀа хьайза мос хулий, иштта яцар. ولا بالسبط, цхьа шаьра Ӏоуллаш йола мос яцар. Цхьа хьайза йоацаш, цхьа шаьра йоацаш, цхьа кӀаьда йолаш, цу тайпара чӀоагӀа хоза чо болаш вар из, йоах цо. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة, 40 шу даьннача хана Дала пайхамар ваь хьавайта вар из. فأقام بمكة 10 سنين. Макке пайхамарал дессачул тӀехьагӀа 10 шу даьккхар цо, وبالمدينة 10 سنين, Мадинате 10 шу даьккхар цо. وتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة. 60 шу даьнначул тӀехьагӀа, 63 шу даьнна хиннав из, Дала дӀакхалхавир из. وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Цун керта тӀа, мажа тӀа 20 чо-м балацар кӀай чо. Ӏаьржа чо болаш вар-кх из, 63 шу даьнна, из дӀакхалхаш йолча заман чу, аьнна, иштта дийцад цо из. ХӀана аьлча, пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, цергга талха хинна вац 63 шу долаш. Е ӀажагӀа енна хинна яц. Пайхамар миссел хоза хьажа багара хьайоагӀаш адам хинна дац. ЦӀаккха пайхамара хьатӀадоалаш дола хьасар, хьатӀадоалаш дола хьасар эггара хозагӀа хьажа йоагӀаш мискал хоза хиннад. Пайхамар Ӏохайна дӀавахача метташка кӀира хоза хьажа дӀайоалаш хинна яц. Иштта Дала хоза кхелла хиннад пайхамара дегӀ. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ИбрахӀим бин Мухьаммад яхаш, турпал Ӏаьлий воӀ хиннав, Мухьаммад яхаш. ПаьтӀмата ваьчарех воацаш, кхыча сесага ваьча нахах хиннав из. ПаьтӀмат енначул тӀехьагӀа саг йоалаяьй цо, цох хиннав из. Цун воӀ ва, ИбрахӀим яхаш. Цо йоах, Ӏаьлас аьлар, Ӏаьлас пайхамар вувцача метташка: كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀанз пайхамар вувцаш эттаре Ӏаьлас, оалар цо: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد. Геттара лакха вацар Даьла Элча, геттара лохаг вацар. كان ربعة من القوم, юкъера дегӀ долаш, кӀеззига юкъерчарна зӀамига лакха волаш, чӀоагӀа хоза дегӀ долаш вар. Мос геттара кхоттаенна, шаьра яцар. ولم يكن بالمطهم ولا بالمكلثم. Тхьовра вай аьннача тайпара геттара кӀай, къаьга цӀока долаш, хӀана аьлча, геттара кӀай цӀока хилар, цхьа дийна воаца сага хьисап ма дий хьа из. Геттара Ӏаьржа вацар. وكان في وجهه تدوير. Пайхамара юхь цхьа яха герга а йоацаш, цхьа яхо кӀеззига герга лесташ, эггара хозагӀа йолаш йола форма я из юхьий, эггара хозагӀа йолаш йола гом ба из юхьий. Цу тайпара яр цун. أبيض, кӀай бар цун бос, но مشرب, цӀел ийна бар, кӀеззига цӀел ийна бар. أدعج العينين, кӀормо Ӏаьржа бар пайхамара ши бӀарг. Боккха бӀарг бар цун, да, кӀай йолаш йола метте геттара кӀай хиннай цун бӀарга чура, а воча бӀарг кӀормо Ӏаьржа хиннаб цун. أهدب الأشفار, бӀаргий нохараш доахкаш дола чо, бӀаьха чо болаш вар, бӀаргий нохараш яхараш, ераш да уж. جليل المشاش والكتد, тӀехкий гомажий цхьа сом йолаш, хоза йолаш вар, цхьа йиткъалг йоацаш, сом тӀехк йолаш вар. أجرد, цӀока чо тӀабоацаш цӀена дар пайхамара цӀока, ذو مسربة, накха баьнна волаш, иштта дитт къо тӀаккха ӀодоагӀаш, юхе цхьан метташка цӀока тӀа кхы чо ца боалаш, иштта вар из. شثن الكفين والقدمين, кулги, коги цхьа дитт къилг доацаш, кулги, коги дитт къилг доацаш, шера долаш вар. إذا مشى, цо бурал духе, تقلع كأنما ينحط من صبب, цхьа гона тӀа хьатӀавоалача хьисапе цхьа дизза бурал долаш вар пайхамар. وإذا التفت التفت معا, из юхаверзахе, корта юхаберзабацар цо цӀаккха, деррига дегӀ юхадерзаде мара юха хьаверзацар пайхамар. بين كتفيه خاتم النبوة, шин кхандара юкъе мухӀар латтар цун, эггара тӀехьара пайхамар яхаш дола Дала оттадаь мухӀар да из. وهو خاتم النبيين, эггара тӀехьара пайхамар ва шоана из, аьлар цо. أجود الناس صدرا, цул камаьршагӀа нахаца атта волаш, дог атта кӀаьда долаш цхьа саг вацар. وأصدق الناس لهجة, къамаьл цул бакъагӀа лувш цхьа саг вацар. وألينهم عريكة, оамал цул кӀаьдагӀа йолаш, цунца миссел атта вахар долаш цхьа саг вацар. وأكرمهم عشرة, цӀен нахаца из миссел атта новкъосташ волаш саг вацар. من رآه بديهة هابه, цӀенхашка из бӀаргавайнар лоархӀаш ца веш хилар цунна, царна йистхила, лерхӀам беш наькъ тӀа. ومن خالطه معرفة أحبه, кӀеззига из вайза а вайза, цунца дӀаийна саг вий, чӀоагӀа дукха везалора из цунна. يقول ناعته, цун куц дечо оалар: لم أر قبله ولا بعده مثله, валлахӀи, укхул хьалхагӀеи укхул тӀехьагӀеи укх тайпара дика саги, кӀаьда саги, цӀена саги бӀаргавайнавац тхона, аьле, оалар цо, аьнна, цо дийцад. Ӏаьлий воӀ Хьасан ва, Ӏаьлий воӀ Хьасан ва, حسن بن علي رضي الله عنه, Ӏаьлий воӀ Хьасан ва. Из Ӏаьлий воӀ Хьасан, قال, цо йоах: سألت خالي هند بن أبي هالة, са наьна воша вар, йоах, Хинд яхаш. Цун наьна воша хинначул тӀехьагӀа ПаьтӀамата, Хьасана нана ПаьтӀамат мий, ПаьтӀамата воша ва из. ПаьтӀамата воша хилча пайхамара воӀ хила ма везарий цун. Но амма бакъда Хадижат пайхамарга хьаялалехьа, маьре а хинна, кӀаьнк волаш хиннай, пайхамара цӀагӀа хьалкхийнав из, нанас ваь воша хиннав из ПаьтӀамата. Хинд яхаш цӀи хиннай цун. ТӀаккха цунга хаьттар ший, йоах: وكان وصافا, хӀана, зӀамига волаш из Хадижат йоалаяьча хана денз царна пайхамара цӀагӀа хьалкхийна саг ма вий из. Эггара дукха пайхамар вайза, цун куц эггара дукха дувцачарех хиннав из. عن حلية النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀаювхаш дола дувхар мишта дар аьнна хаьттар ший цунга, йоах. وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به, хӀанз пайхамаро леладаь хӀама, пайхамара оамал цо сайна ювцар дезар сона, леладергйолаш, леладергйолаш. ХӀана, Хьасан, Хьусен зӀамига кӀаьнкаш болаш хана дӀа ма кхелхавий Даьла Элча. Царна вовзий, бӀаргавайнавале, ну да, воккхагӀчун вайзача тайпара вайза мишта вайзав царна, цо хетташ хиннад цар из. Цо аьлар: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما. Из бӀаргавайнача сага иштта кара хӀама доацаш, лерхӀам беш чӀоагӀа цхьа бӀаргагуш саг вар из. يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. ХӀанз цун юхь къегаш хилар, цхьа вӀалла сигала морх йоацаш, цхьа геттара къагаш бийсан, бутт аьже эттача хана, оалаш цхьа бутт аьже эттача хана, цу хана из бутт къегача хьисапе йоагаш хилар пайхамара юхь. Юкъера дегӀ أطول من المربوع, цхьа юкъера дегӀ долаш кӀеззига лакхагӀа вар, цхьа геттара лакха дегӀ долаш зӀамига лакхагӀа вар. عظيم الهامة رجل الشعر, цхьа дизза лакха хоза дегӀ долаш, кӀаьда чо а болаш, кӀаьда чо а болаш. إن انفرقت عقيقته فرقها, цо дӀайиллача оагӀорахьа мос дӀа-хьа йодар цун. Иштта кӀаьда хоза мос йолаш вар из. وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره. Цо геттара мос Ӏойоаккхийтача, цо Ӏотхийцарий, цу лергал ӀотӀехьа йоалаш яцар цун мос. Цо геттара йоаккхийтача, цу заман чу геттара дӀа букъал ӀотӀехьа йоалаш, кӀажараш лелаю хӀама йий из, йоккха мос лелаяь яц пайхамаро. ДӀа тӀем тӀа ваха, цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт баьннача хана иштта белаш ӀотӀача хулаш хиннай цун, но дукхагӀа цо лелаяь йолаш йола мос ӀотӀахьекхачул тӀехьагӀа цу лергал ӀотӀехьа йоалаш хинна яц. أزهر اللون, أزهر اللون, кӀай бос болаш вар из, цӀел шийх ийна волаш. واسع الجبين, хьаж юкъ цхьа шера, хоза хьаж юкъ йолаш вар из, цхьа шера. أزج الحواجب, бӀаргий цӀацамаш герга долаш вар, Ӏадсаькх хьисапе герга долаш вар. سوابغ, вӀашагӀ эттадар уж, من غير قرن, хоттам доацаш. Юкъе хьавӀашагӀ ийцача санна хетар, амма бакъда юкъе гӀолла цхьа пха бодар цун. Пха бодар, بينهما عرق يدره الغضب, пха бодар цун, эгӀазвахача из пха хьагучабоалар. ХӀанз цӀий чуоттар цун пхаьнарча, иштта бӀаргий цӀацам дар цун. أقنى العرنين, е меражий дукха, зӀамига дукха хьадагӀаш санна хеташ йолаш, дагӀаш йоацаш, шера йолаш, герга бухь боацаш, зӀамига иру бухь болаш, иштта мераж яр цун, эггара хозагӀа лоархӀаш дола кустаза къонахчун меражий. له نور يعلوه, лакхе хьатӀаухаш нур дар цун, лакхе хьатӀаухаш нур дар цун. يحسبه من لم يتأمله أشم, дика бӀарга ца хьежача сага, делахь дукха дагӀаш вий хьо аьнна хетар, а дика бӀаргахьежача дагӀацар цун дукха, иштта хоза мераж яр цун. كث اللحية, кхо тем маж яр, سهل الخدين, басилгаш чукхийтта яцар, хьаара ягӀаш яцар, цхьа нийсса йоагӀаш гергаца басилга яр цун. ضليع الفم, баге бордаш диткъилг доацаш, сом доацаш, доккха доацаш, иштта баге яр цун. مفلج الأسنان, е цергаш хьалхашка ши царг зӀамига екъаенна яр цун. دقيق المسربة, накха баьнна а баьнна, биткъа ӀобоагӀаш полоска бар цун. Гомба ӀотӀабоагӀаш така дар цун, така. كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة, цун фоарт цхьа дотоца хьаяь йолаш йола ирг санна хьисап я, чӀоагӀа шаьра къаьга я хоза фоарт яр цун. معتدل الخلق, хӀара цун дегӀаца мел йолаш йола маьже кхы хозагӀа дика хила езаш йоацаш, иштта Дала маьже оттаяь вар из. بادن, хӀара дегӀ дизза дар, متماسك, маьже ший-ший метте этта яр. سواء البطن والصدر. Ший чукхийтта хьаягӀаш вацар из. Накха шера накха болаш, цу накхаца нийсса йоагӀаш чу йолаш вар из. عريض الصدر, накха шера болаш вар. بعيد ما بين المنكبين, ши белаж чӀоагӀа шера йолаш вар. ضخم الكراديس, карадис яхаш малагӀа да, кулгий гомаш да уж, хӀанз е меттиге, е меттиге да, белажи, тӀехкаш вӀашагӀкхийтта меттиге, цхьа сом хоза тӀехк йолаш вар. أنور المتجرد, чо тӀа боацаш дола цӀока къаьга дар цун. Цхьаккха чо хӀама тӀа ца боалаш, цхьаккха хӀама доацаш, къаьга шаьра цӀока дар цун, иштта дар цун цӀока. موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط. Лаббата, укх метташкара денз царна Ӏа накха баьнна вар из иштта, а укх метташка ла ӀотӀадужаш така дар цун, да цӀенка ӀотӀакхаччалца. عاري الثديين والبطن, амма бакъда чуйни дехьа-сехьа чо балацар цун, цӀена дар цун цӀока. أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر. Пхьарсаши, зираӀ яхача, укхаза кхаччалца хьадоагӀаш дола пхьарсаш, пхьарсаши, кӀеззига белажи накхе баьнна вар из, маӀача сага эггара хоза лоархӀаш дола куц да из. طويل الزندين, طويل الزندين, пхьарс, лоацагӀа бола пхьарс, занд яхар е меттиг я из. Е хьалбоагӀаш бола пхьарс бӀеха бар пайхамара, чӀоагӀа хоза лоархӀаш дола куц, тӀехьа куц да из. رحب الراحة, тӀоа юкъ йоккха хоза йолаш вар из. شثن الكفين والقدمين, коги кулги цхьа герга доацаш, цхьа бӀеха боацаш, цу юккъе хьисапе боагӀаш боккха ког болаш вар из. سائل الأطراف, пӀелгаш укхаза хьара сомагӀа лохе диткъа долаш, дӀаьха хоза пӀелг болаш вар из. خمصان الأخمصين, лохе болаш бола когаш зӀамига чукхийтта болаш, чукхийтта кӀоарга ког боацаш, иштта ког болаш вар из. إذا زال قلعا, ког цо хьабоаккхе, бизза ког боаккхаш вар из, дизза бурал долаш вар из. ويمشي هونا ذريع المشية. ЧӀоагӀа атта дар цун бурал, дизза дар, чӀоагӀа масса водар из, гӀа боккха боаккхар цо. كأنما ينحط من صبب, цхьа гуна тӀа хьатӀавоагӀача хьисапе хулар цун бурал. Из хьаверзаре, визза хьаверзар из. خافض الطرف, نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء. Даим дукхагӀа лаьтта Ӏохьежаш вар из. Наха бӀарга оттабаь бӀарахьежаш вацар из. جل نظره الملاحظة. Иштта из бӀарахьежача, кӀезига бӀарахьежа, юха бӀарга тӀера дӀабоаккхаш вар из. يسوق أصحابه ويبدر من لقي بالسلام. Новкъосташца цхьана дӀаводача хана хьалха хулар из царна, уж цунна тӀехьа хулаш хиннаб даим. Значит, воккха волчун беш бола ярхӀам мишта ба хьокхаш я оагӀув я из цар. Духьал кхийтача салам хьалха дӀалуш вар пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна, иштта вийцар сона из, са наьна-вошас Хинду аьнна Хьасана даь къамаьл да ер, е Хьасана даь къамаьл укх Хьафиз ат-Тирмизечо укхаза хьа а вийцав. وعنه, цу Хьасана йоах, са наьна-вошас аьлар сога, йоах: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء. Цхьан бийсан, бутт аьже эттача бийсан пайхамар вай сона цӀен аба тӀа кхелла волаш, цӀен аба тӀа кхелла волаш. فجعلت أنظر إليه وإلى القمر. Пайхамара юхьа бӀарахьежаш, цул тӀехьа бетта бӀарахьежаш латтар со. فلهو عندي أحسن من القمر والله, беттал къаьгагӀа, беттал хозагӀа мер пайхамара юхь, аьнна, аьлар сога са наьна-вошас Хинду аьнна цо дийца долаш дола къамаьлаш тӀехьа къамаьл да. Джабир ибн Ӏабдиллахь яхар пайхамара беза болча асхьабех саг хиннав-кх. Цо йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар шийга, йоах: عرض علي الأنبياء. Дала со сигала ваьккхача бийсан берригаш пайхамараш бӀаргабайтар шийна, хӀана аьлча пайхамарашца гулвенна цар ламаз даь, цу пайхамарашца къамаьл даь, уж пайхамарашца мажлис хиннай цар. فإذا موسى, Муса вайра шийна. ضرب من الرجال, иштта маӀача наха юкъера вар из. كأنه من رجال شنوءة. شنوءة яхар дӀа Йеменера цхьа тайпа да из. Цу дӀа Йеменера Шануа тайпан кагий нах бий, царна тара вар из. Цхьа лакхача дегӀа, цхьа геттара варста воацаш, цхьа гӀийла, таӀа, эза, маьже йолаш, иштта вар из. ورأيت عيسى ابن مريم, Марема воӀ Ӏийса бӀаргавайра сона. فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود. ХӀанз эггара сона цунна тарагӀа вар МасӀуд воӀ Ӏурват яхаш пайхамара асхьабашта юкъера саг хиннав из, чӀоагӀа хоза сибат долаш, цхьа чӀоагӀа хоза дегӀ долаш хоза саг хиннав, чӀоагӀа. ДӀа Ӏурвата эггара цунна тарагӀа ва Ӏийса пайхамара, аьлар пайхамара. ورأيت إبراهيم, пайхамар бӀаргавайра сона, йоах. فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم. Эггара цунна тарагӀа вар вий, со ва-кх, аьлар пайхамара. ИбрахӀим пайхамар эггара цунна тарагӀа вар, хӀана пайхамара даьшта юкъера да ва из. Пайхамар дӀаваьлча эггара безагӀа боагӀа пайхамарашта юкъера пайхамар ва. ورأيت جبريل عليه السلام, Жабраил малайк бӀаргадайра сона, сага хьисапе хулаш хана. فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية, Дихьятул Калби яхаш чӀоагӀа хоза пайхамара асхьабех саг хиннав. Пайхамар волча Жабраил малайк хьадоагӀаш хана, цу Дихьятул Калби яхача сахьабечун сибат хиннай, иштта доагӀаш хиннад из, хӀана иштта пайхамара дийцар шийна, аьнна, цо хьоахадаь оагӀонаш тӀехьара оагӀув да. Имам Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да из. Цхьаькха СаӀид ал-Журайри яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар бӀаргавайра сона, йоах. وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري, хӀанз цо из къамаьл деш хана. Тахан из пайхамар бӀаргавайнача наха юкъера дийна волаш со мара кхы а вац, аьлар цо. Эггара тӀехьа байнача асхьабех ва из, йоах, дукхане. قلت صفه لي, вувца сона из, Даьла элча, тӀаккха, аьнна, аьлар ше цунга, йоах цо, вувца сона из. ХӀанз цу Аба ТӀуфайл яхачунга хаьттар ше, йоах цо, СаӀида. СаӀид табиӀий ва. Цига хьавийцар цо из, كان أبيض مليحا مقصدا, пайхамар чӀоагӀа кӀай цӀока долаш, цӀераш ийна волаш, юкъера дегӀ долаш, иштта тхьовра Ӏадийца долаш да куцаш, чакхдаллалца уж куцаш дайча дийцар цо, йоах. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва Ибн Ӏаббаса: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين إذا تكلم رؤي كالنور يخرج من بين ثناياه. Пайхамар вий, йоах, ши цӀерга юкъе вар, цо къамаьл деш хана нур багара хьаара ухар цун. Иштта Дала хозача сибате хьакхелла вар Даьла элча, صلى الله عليه وآله وسلم. Лакха волча Дала из Даьла элча вовза а, из Даьла элча дукха веза а, цун мехка дӀагӀо Дала товфикъ лолда вайна. إن شاء الله, тӀехьа дӀадоагӀача дарсашка а пайхамара мел лелла куцаш белгалдергда вай, Дала товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.